Pagapastayon inton bigat, Aldrin. Rummuarak ta innak mangayab iti tangdanan nga aggapas. Sige, Nanang. Ta siak ti makaammo iti ipasidatayo. Mangtiliwakton kadagiti manokko. Sigurado ka? Tapno ammok no diakon gumatang iti ipasidata. Wen, Nanang. Siakon ti makaammo iti dayta. Ala ngarud. Mangtiliwkanton iti uray tallo. Ta aduda nga aggapas. Wen, Nanang. Di uray lima? Nakalutoakon iti innapoy, Aldrin. Napartimon tay ipasidata kadagiti naggapas? Ay, masayanganak met a mangparti kadagiti manokko, Nanang. Sapay nangina ti native a manok itan. Sayang no ipasidatayo laeng. Ania? Ket, ania ngarud nga iti ipasidata? Aldawen, anakko. Dita pay nakaluto iti sidaenda. Dikay madanagan, Nanang. Ta adda ginatangko a dadakkel a sardinas. Isun, ilutuentayo. Sagpawantayo iti papaya. Mabalinen. Ay, aniaka metten? Sapay imbagakon a native a manok ti ipasidak kadakuada. Ay, ket ibagayonto lattan a manguk-ukopda. Isu a saan a mabalin a maparte. Ay, ala, ala. Inka ngaruden lutuen. Ta ne, pangaldawen. Kababain no maladawda a mangan. Pasensiakayon, kakabsat, no sardinas ti maipasida kadakayo. Ta ne, saan met a mabalin a partien dagitay tarakenko a manok. Ta manguk-ukopda. Di bale, ta inton maminsan, mabalinen a maparti dagidiay. Ayabandakayto manen inton panagraraep. Ta agumakayonto nga agsida iti native. Ala, ala, mangankayo laeng, kakabsat. Dikay agbabain. Uncle, adda ammom a lako a motorsiklo? Brand new wenno second hand? Uray second hand laeng, Uncle. Ta kurang ti kuartak no brand new ti alaek. Adda met ti ilaklakoda kaniak a motor. Motor tay kaanakan ni antem. Mano kano ngay, Uncle? Nalaka laeng. Kasla nakunana idi a 15 mil laeng. Ngem no kayatmo, kuyoganka, ta mapanta diay balayda. Wen man, Uncle. Naggapuam, Aldrin? Namalmanka met. Napanko kinita diay ilaklakoda a motorsiklo, Nanang. Apay, gumatangka iti motormo? Wen, Nanang. Ta naimbag la a pagluganan no agpaili. Wenno no adda papanan. Ay, ket makaammoka a, anakko. Kaano ngay nga alaem? Inton bigat, Nanang. Manang! Adda ni Aldrin? Ay, adda, kabagis. Ngem dinsa pay met nakariing. Apay aya, adda ibagam? Nagpakpakuyog ngamin kaniak idi kalman. Mapanmi koma bayadanen tay motor a gatangenna. Ngem diak met nauray diay balayen. Isu nga immayakon ditoy. Aya, ay, mabiit laeng ngarud ta innak riingen, kabagis. Ay na. Na, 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 nagladawka met nga agriingen. Ammom nga adda lakadyo ita, dimo sinapa ti nagriing. Adda ni uncle mo idiay salas, ur-urayennaka. Apay kano, Nanang? Ne, ket no mapanyo kano gatangen tay motorsiklo ita? Saan aya? Magpakpakuyogka kano kenkuana idi kalman. Ay, nagmadi met ngarud diay naitagtagainepko idi rabii, Nanang. Naitagtagainepmo nga? Naidungparko kano diay motorsiklo nga imanmanehok. Isu a diak tuloyen a gatangen daydiay. Ania? Ket natulagyo sa met ta idiay panggatangam koma. Wen, ngem mabalin met nga ibabawi, Nanang. Isu ngarud nga adda balikas a babawi. Ibabawik a diay tulaganmi. Uncle, pasensiakayon. Ngem nagbaliw ti pangngeddengko. Lugan laengen ti gatangek. Mabutengak agmotorsiklo. Ta nagalas ti naitagtagainepko idi rabii. Ay, ania ngay ti ibagak iti kaanakan ni baket ngay? Ania ti rasonko? Sapay namnamaenna a gatangem daydiay. Ket ibagayo lattan a, a lugan gayam ti gatangek, Uncle. Ibagayo a nagbabawiak. Ay. Sikan ti mapan mangibaga. Alangan a siak pay la ti baonem a mapan itayenna. Sikan ti mapan. Ta nagrigat met ti mangnamnama iti awan. Apay, awan aya ti karbengak nga agbabawi met? Na, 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 Aldrin, ania't pasuronmo a simmangpet? Na. Ay, apo. Diay kaanakan ti asawa ni Uncle a. Gapu ta imbabawik ti manggatang iti motorsiklona. Pinagsasawannakon. Ha? Ania't imbagana aya? Ipilitna a gatangek ti motorna, ket diak ngarud kayaten. Ti la imbagbagana kaniak. Masuronak, mangilawlaw-anak kano. Nakautang kano iti balor ti motorna. Ta ti ammona ket sigurado a gatangek. Na, adda met ngamin kammalim, anakko. Ta impasiguradom met ngamin a gatangem. Ho! Imbabawik ngarud. Apay, madi ti agbabawi? Nagalas ti panagsasaona. Dandanik la tapisen. Ania? Ay, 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 Aldrin, a, dika agkasta-kasta. Ta adda kammalim. Agpakumbaba ka lattan, a. Apay ngamin a makitultulagka no dimo met gayam tungpalen ti tulaganyo? Apay laeng, kayatyo ngarud aya a madisgrasiaak? Nagmadi ngarud ti naitagtagainepko. Adda karbengak nga agbabawi, ta diak kayat ti maisagmak. Ala, ala, ala. Husto ngaruden. Dikan agunget, anakko. Basta inton maminsan, sakbay a makitulagka, anakko, siguraduem pay nga umuna no final ti desisionmo. Ta no alanganenka pay, dika pay la makitultulag a, anakko, nalawag? Insan, agkasarakon iti mabiit. Sikanto ti maysa nga abay a. Ay, ket wen a, insan. Dayta la gayam. Asino ngay ti pakiasawaam, kasinsin? Katrabahoak met la idiay siudad, insan. Aya, ay, ket mayat a. Tapno saanka nga agbakbaket a balasang, insan. Nakasaoka met, insan. Uray met sika, lumakaykan a baro. Naimbag la kaniak a, ta lalakiak. Ket no kayatko ti mangasawa, makaasawaak a dagus, ta adu ti mabalin a maarem dita. Ket ania pay la ngarud ti kukuem nga insan, agaremkan a ta mangasawaka metten. Huh? Awan iti panunotko dayta, insan. Aglaklakayak a baro. Ania? Ay sus, narigat ti awan partner-na, insan. Mangasawaka ketdi metten, tapno makaputotkan. Saanen, insan. Baybay-amon dayta asa-asawa dita. Apay, asino ti maur-uray? Ket adda metten tay mangkasar kadakayo, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Isu ngamin ti maysa nga abay. Ania? Ayanna kanon aya? Ay, diak ngarud ammo, uncle. Diak met makontak ti cellphone-na. Ay, sus. Mangibaonkan a iti mangsurot kenkuana idiay balayda. Wen, uncle, adda binaonmin. Unay ket daydiay a taon, di la agbain nga isu la maur-uray. Bareng paumayen a, uncle. Oh, Aldrin. Ay, ay, abandakan. Sika la't maur-uray idiay kasaran. Dika pay met nakarubbuat. Adda tay umay mangsukon kenka dita ruar. Uray sudan ti agabay, nana. Adda gayam lakadko ita nga agsapa. Ania? Ay na, anakko. Mapankanto a no malpas ti kasar. Maniak ngarud. Mabainak gayam nga agabay. Masapul met gayam nga agmartsa ti abay. Kunak a no agtugaw laeng, ngem agmartsa met gayam. Ay, ket talaga met a kasta, Aldrin, anakko. Mandiak, ibagayo ta mangkitadan iti kasukatko. Masadutak nga agabay. Ania? Ay na, Edna. Mangkitakan iti mangsukat ken ni insanmo. Awan, diak mapilit nga umay. Ania? Apay kano ngay, anti? Diak ammo iti daydiay a tao. Kellaat met a nagbabawi. Masurona. Ay, ala ngarud ta ibagak iti dadduma a kakasinsinko, anti. Ala, ala. Anusam pay laeng a, balasangko. Pasensiaam diay kasinsinmo. Mangilawlaw-anka met, kasinsin. Imbagam koma ngarud iti nasapa a, saan a last minute. Naimbag laengen ta nasingpet ti nangkasar kadakami. Naanus a nagur-uray. Pasensiakan, kasinsin. Diak met gayam ammo nga agmartsa gayam kano dagiti abay. Ti ammok a ket agtugawda laeng. Nagdamagka koma ngamin a dagus a, insan. Inton maminsan, no adda katulagmo ket agbabawika, ibagam iti nasapsapa tapno awan mailawlaw-an. Ala, pasensiakan, kasinsin. Ngem adda met siguro karbengak nga agbabawi. Basta, mangilawlaw-anka talaga, insan. Ket adda kenka a no guraennak, kasinsin. Basta siak, sinurotko laeng ti riknak. Ta narigat met no mapilpilitak laeng nga agabay. Saan aya? Ala, diakon agsao pay, insan. Basta diak kayaten ti makitinnulag kenka. Apay, Aldrin, anakko, awan planom a mangasawa? Mapmapanen ti tawen. Inkarik iti bagik a diak mangasawa, Nana. Mangalaak la iti pakpakanak. Ay, ket agtinulongkayo ngamin nga agtrabaho, a. Nangasawa aminen a kakasinsinmo. Sika lat nabatbaten. Ket uray mabatiak, a, awan bibiangda. Maymayat ti agmaymaysa ta awan kaapak. Ta no mangasawaak, sigurado met la nga agapakami, Nanang. Diak kayat ti kasta. Ay, ket anakko, normal laeng ti agapa nga agasawa. Basta saan a grabe. Basta man diak, nagadu ket nga ibagabagayon aya. Aglaklakayak la a baron. Agbaakakon. Adda masabatko a napintas a balasang, a. Apo, nagpudaw ken seksi. Saan siguro a taga ditoy dayta? Ne, ne, ne. Umis-isem met a kumitkita kaniak. Kumusta, Aldrin? Ne, am-ammonak man. Ha? Uy, apay, dinak mabigbigen? Kitkitaennak met lattan iti pababa ken pangato. Sandra? Wen, siak ngarud. Ala! Ay, pasensiakan, a. Dika met nabigbigen. Nagbaliw met ngamin ti itsuram. Simmeksika, pimmudaw ken pimmintaska. Kimminis ta rupamon. Awan metten dagiti nagdadakkel a kamurom sika. Wen, ta pinaagasakon, Aldrin. Itakan sa la nga agawid ditoy lugartayo, a. Wen, ta nabannogakon nga agtrabtrabaho idiay Manila. Agsubliakon ditoy lugartayo. Ay, ket wen, a, ta agkakaduatayo manen. Ket nakiasawakan? Ayna, saan pay. Awan met mailaw-an a mangayat kadatao. Oh, dika man, Sandra. Iti kasta a kinapintasmo, awan aggusto kenka. Jackpot, sian. Saan man. Pudno ti ibagbagak, Aldrin. Awan pay nobiok. Oh, sika ngay. Nangasawakan? Nagpadata ngarud a no kasta. Awan pay nobiak. Ania? Ket ania pay lat kukuaem ngay? Mangkitakan a iti asawaem. Kayatennak la ketdi, Sandra. Ha? Dinak man rabaken, Aldrin. Ania koma met ngay ti kinayatmo kaniak? Ket dinakto pay panpansinen idi addaak pay ditoy lugartayo. Idi daydiay, a. Ngem saan itan, Sandra. Makayawanak iti kinapintasmo itan. Pimmintaska met ngaminen. Pimmudawka payen. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalin ti umay agpasiar idiay balayyo inton malem? Ay, ket wen a. O sige, ta aglutoak iti pangrabiantayo. Mangankanton idiay balay, Aldrin. Nanang, innak sarungkaran ni Sandra. Kayatyo met la kadi ni Sandra nga agbalin a manugang? Ha? Sandra? Diay anak ni Damiana? Wen, Nanang. Nagawiden ditoy lugartayo. Saan kano nga agsubli idiay Manila. Ania? Kunak man no aglaklakayka a baro a kas iti kunam. Saan gayam, Nanang. Kayatko gayam ti mangasawa. Ni Sandra ti kayatko nga armen. Ket nasayaat a no kayatmo met laeng ti mangasawa, anakko. Ala ngarud, lalaingam, tapno aklonennaka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, Nana. Ne, sika met gayam, Aldrin. Sumrekka, barok. Agyamanak, Nana. Umayka. Aniat gagaram? Nana, umayko koma armen ni Sandra nga anakyo. Ha? Ay, kasta aya. Sige, mabiit laeng ngarud ta ayabak ti anakko, baro. Siguradoka a love-nak, Aldrin? Amangan met no paglulukuannak laeng. Ay, saan. No kayatmo, paneknekak dayta babaen ti panangikasarkon kenka. Ha? Seryosoka kadi a talaga, Aldrin? Wen, kunak met, ay-ayatenka. Kayatka nga ikallaysa. Isu a please, aklonennak koman. Kua, diak kayaten ti agpakipot, Aldrin. Ta diak kayat a parigatenka. Isu a, sige, aklonenkan. Yes! Agyamanak, Sandra. Ay, kasta a ti maarem. Awan ti adu a pakipotna. Agkasartan, Sandra. Ay, ket makaammoka a. Sika ti masurot, Aldrin. Ket kasano ngay, abalayan? Nalawagen ti saritaantayo. Awanen ti problema iti napagsasaritaan a panagkasar dagiti annaktayo, abalayan. Ay, wen, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pay ti urayentayo sakbay ti kallaysada. Ala ngarud, sapay koma ta awanto ti rumsua a parikut wenno lapped ti panagkasarda. Ta kayatko ni Aldrin a para iti anakko. Nagaget ken nasingpet. Ay, uray siak a, abalayan. Kayatko met ni Sandra a para iti anakko. Ta nasingpet met a balasang. Agbagayda a dua, abalayan. Aldrin, makalawas laengen ti urayen, agkasartan. Wen, Sandra. Ngem apay a ngimmisitka met, tay? Nasurok la a makabulanmo ditoy lugartayo, ngem ngimmisitka met man, ay? Sika ketdi met. Kastoy met a talaga ti kolor ti kudilko. Pimmudawak laeng idi nagpamanilaak. Ha? Ken siempre, kanayonak a mapan idiay talon. Tultulongak ni Nanang nga agtrabaho idiay. Ha? Agsubsubli payen dagiti kamurom, Sandra? Wen ngarud. Insardengko ngaminen tay us-usarek iti rupak. Ta nasaniit metten ti rupak. Ken kanayon ngamin a mainitan ti rupak. Isu a diak kaayaten ti agusar iti kasdiay. Ta amangan no kumaro a ngumisit ti rupak, Aldrin. Ha? Ala ngarud, ibusentan toy ginatangta a merienda ditoy store. Ta agawidtan, Sandra. Aldrin, inkay alaenen a dagitay maparti a baboy inton kasaryo. Inton bigaten ti kasaryo, anakko. Ay, baybay-anyon dagidiay a baboy. Uray ta diak pay binayadan. Ha? Na, apay ngay, anakko? Ania ngarud ti maparti inton kasaryo? Ay, ditay patuloyen ti kasar, Nanang. Ania? Ta apay ngay? Agbabawiakon a mangasawa, Nanang. Agpadiak gayamen. Ania? Ay, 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 Aldrin, a, dika agar-aramid. Dika mangibabain manen a kunak. Saan a ti la ar-aramidem. Natulagen ti kasaryo ken ni Sandra. No kasta met la gayam, idi pay la koma a nagbabawika, a. Ket ita laeng met a naamirisko daytoy. Diak kayat gayam ti mangasawa. Agpadiak laengen. Tuladek diay kasinsinko a padi, Nanang. Ay, saan! Ituloytayo ti kasar. Dika agkasta-kasta, Aldrin. Basta madiakon. Awan ti makalapped kaniak, ta biagko daytoy. Siak ti agdesision iti para kaniak. Apay, kasta lakalakana ti panangibabawinan iti amin? Adda aya met kasta? Ay, pasensiakayon, abalayan. Dinak met denggen diay anakko. Ha! No kasta ti desisionna, ibagam ta umay makisarita a nasayaat ditoy balay, abalayan. Paayabam itan! Umuna iti amin, Nana, Sandra, kayatko ti agkiddaw iti pammakawan ken dispensa kadakayo gapu iti panagbaliw ti pangngeddengko. Naamirisko ngamin a narigat gayam ti agpamilia. Madanaganak ngamin, ta amangan no agbisinto laeng ni Sandra iti sidongko, ta saanak met a baknang. Ken sigud met ketdin nga inkarik iti bagik a diakto mangasawa. Isu a napanunotko nga agpadiak laengen. Mangilawlawka, Aldrin! Anayko! Daytoy met! Anayko, anay, anay, anay! Apay, anay, anay, na, apay nga agsipatkayo, ay? No dimo kayat nga ikasar ti anakko, saan laeng. Basta agmultaka gapu iti panangibabainmo kenkuana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalak lattan iti kayatna a mapasamak, ngem ti mapilitanak met a mangasawa nga uray kontra iti riknak. Pimmanawak iti lugarmi ket nagtrabahoak iti ayan ti ulitegko kas driverda. Agawidak met sagpaminsan no daytay mapanko ikkan iti allowance ti inak. Adda latta tay ugalik nga agbaliw-baliw iti pangngeddengko, ngem saan a kas iti sigud a nakaro. Ammok met bassiten a kontrolen ti bagik, ta kanayonnak a bagbagaan ti ulitegko. Ket sakbay a mangeddengak, panunotek pay iti mamin-adu tapno saanto manen nga agbaliw ti panunotko. Ala kastan, ti pagayammo, Aldrin. Please like, share, and subscribe. Thank you.